Bu chabat un, bankilal? Ha? Bu chabat un? Ba ta sna jmamatik. Kachkatik. Melel. Muk' chamuy ta jlikeluk, ja' un ta chibatik. Batik cha. La' me cha. Bueno, stale. Bane, mi ja' to ba k'el jmamatik orita ek ne? Y eso ja' to mun lek xak' tiempo jk'el ti jmamatike, skoj me cha'i li abtelal, puro abtel ta jpas tajek ek ne. Kaloj xkaltik la ne. Jech vo'ote ve, pero sk'an chba k'eltik, chkak' vaj tiempotik yo' to me kuxul, ma'uk to me chkak' tiempotik k'alal laj la me xi ava'e, ma'uk xa. Ma'uk xa stiempoal xtok. Jech taje, its'inal, pero ba jk'eltik k'usi tspas ti jmamatik taje, a ver k'usi tspas taje. Batik, batik, nax to me ta yora. Me'! Me'! Mi li' xana' ti jmamatike? Na' ti chkaliki. Te bu nak'alik na'. Ba jk'eltik. Ba jk'eltik ikime. Batik cha. Tal abankiltak. Kochino, ma ja' to talik, va sjalil taje. Yo teme. Ma ja' to la talik o taje. Ja' to yu' mu stakun lek kajnil, lek chava'e. Es que van a ir vaciando el carro. Cochino.